Nonẹ ẹdẹ iruo ẹsosuọ, ẹdẹ 7 rẹ emeranvwe rẹ September. Orherẹn Kristi yono avwanre kpahen erhuvwu rẹ erianriẹn. A ri isase rẹ ọbe ọfuanfon na nẹ ọbe ri Hosia, uyovwin rọyen 4, owọ rọyen 6. Ihwo mẹ ghwẹ, kidie ayen vwo erianriẹn-ẹn. Ọnana kẹ emu rẹ omaemuohọ rode ọvo rọ herọ nonẹ na. Ihwo Ọghẹnẹ rioja, ọ dia fọke rẹ ẹrhovwo rẹ ayen jẹ nẹ yẹrẹ ẹguọnọ rẹ ayen je vwo kpahen Ọghẹnẹ-ẹ. Ẹkẹvuọvo fọke rẹ erianriẹn re gbare rẹ ota na rẹ ayen je evwo. Jesu Ọrovwavwanre dje kpahen emu nana. Vwọ kerẹ ọ vwọ ta vwẹ ọbe rẹ Matiu uyovwin rẹ 22, owọ rẹ 29 nẹ, ovwan roro obo ri jẹ ẹgba, kidie ovwan riẹn obo rẹ ọbe ọfuanfon na tare-e. Ọke rẹ ihwo de jẹ erianriẹn re gbare rẹ ota rẹ Ọghẹnẹ evwo, ayen ke mrẹ oshenyẹ vẹ eshe vwẹ akpeyeren rayen. Ọ dianẹ ayen ke vwiẹrẹ-ẹ. Ọ je dianẹ Ọghẹnẹ jẹ ogangan ro vwo sivwin ayen evwo-o. Ugheghẹ kọyen ghwa oja ẹriọ ọtiọyena cha. Ọbe rẹ Une rẹ Ejiro uyovwin rọyen 82, owọ rọyen 5 re te 7, kẹ oviẹ, kẹ omaẹlahọ vẹ ọbẹvwẹ rẹ ohwo ro jẹ erianriẹn rẹ ukuẹriọ rọyen vẹ ohwo rọ hepha vwevunrẹ Kristi ẹriẹn. Ọ tare nẹ ayen riẹnre-e, ayen je rhọnvwe vwo ọmrẹvughe-e, ayen yan vwevunrẹ ebri, ikimu rẹ akpọ na eje kpogho. Me tare nẹ ovwan eghẹnẹ, ovwan eje ke rha vwẹ emọ rẹ Ọghẹnẹ ro me kpenu na. Ẹkẹvuọvo ovwan che ghwu kerẹ ihwo akpọ, ovwan che she kerẹ ọvo rẹ isun rayen. Osọ na, wọ sa womarẹ uyono nana vughe oboresorọ erhuvwu rẹ ihwo guọnọ vwo jẹ phia vwẹ akpeyeren rayen. Ayen ru obo rẹ udu rayen gbare, yẹ ayen mrẹ erhuvwu-u. Die kọyen shechọ? Ugheghẹ kpahen ota rẹ Ọghẹnẹ. Ayen riẹnre-e, ayen ji vwo ọmrẹvughe-e. Ayen yan vwevunrẹ ebri. Ọga me teyen ayen, ọga me teyen ayen she. Ekuakua rẹ akpọ na mi shenyẹ ayen. Ọna kọyen akpeyeren rẹ Ọghẹnẹ kẹ Onenikristi na? Ẹjo. Ọbe ọfuanfon na tare nẹ ọvwata na cha womarẹ erianriẹn ru vwo ukuẹriọ rọyen. Ọbe rẹ Isẹ uyovwin rọyen 11, owọ rọyen 9. Wo de vwo erianriẹn, ofẹnẹ cha dia akpọ wẹn. Erianriẹn rẹ ota rẹ Ọghẹnẹ rẹ wo vwori cha rhuẹrẹ akpeyeren wẹn, ko mu ukuẹriọ rẹ Ọghẹnẹ kẹ wẹ phiyọ abọ wẹn. Ọbe rẹ Iruo rẹ Iyinkọn na, uyovwin rọyen 20, owọ rọyen 32. Ọ da dianẹ akpọ ri wo yeren rha dia akpeyeren rẹ obọ ẹkparọ rẹ ota rẹ Ọghẹnẹ tota kpahen-en, ku wo roro oboresorọ, me guọnọ owẹ vuẹ nẹ ofori nẹ wọ vwẹ ọke kpahotọ ri wo vwo yono ota rẹ Ọghẹnẹ, rere wọ nabọ roro. Ru esegbuyota ri wo vwo kpahen ota rẹ Ọghẹnẹ gan, kidie esegbuyota womarẹ enyo cha. Ọbe ri Rom uyovwin rọyen 10, owọ rọyen 17. Ọke rẹ ota na de bru wẹ rhe, wọ rhọvwọn vwevunrẹ ẹwẹn wẹn ọvo-o, vwẹ unu wẹn rhọvwọn phia, ta obo rẹ ota na tare. Wo de ru uruemu nana, o ke kri-i, obo re wọ mrẹ che wene. E jẹ a nẹ ẹrhovwo nana. Ọsẹ ọghanghanre, me kpẹvwẹ owẹ, kidie wọ kẹ vwẹ ọmrẹvughe rẹ ọhọre wẹn, vẹ iroro re wọ jẹ kpahen ovwẹ, womarẹ ota wẹn re mi yono. Udu mẹ rhe vọn vẹ aghwanre kugbe ọmrẹvughe rẹ erhi, re me vwọ riẹn ọhọre wẹn, rere mi ji yeren akpọ nene nonẹ na vẹ ọkieje. Vwẹ odẹ ri Jesu, Isẹ. Uyono ra vwọ ba. Ọbe rivẹ ri Pita uyovwin rọyen 1, owọ rọyen 2. Ẹserọphẹ vẹ ufuoma rode dia kẹ ovwan womarẹ erianriẹn rẹ Ọghẹnẹ kugbe ọ ri Jesu Ọrovwavwanre. Ọbe rẹ Isẹ uyovwin rọyen 11, owọ rọyen 9. Ohwo ọvo me ru vwẹ unu rọyen ghwọrọ ọrivẹ rọyen. Ẹkẹvuọvo, ọvwata na cha womarẹ erianriẹn rẹ ota rẹ Ọghẹnẹ ru vwo ukuẹriọ rọyen.